Kulturu TV op locatie en zoals u voor me ziet, dan was ik even in plan hier zo Weg naar Zee. En dan mi miti wan rasta dyaso, rasta wen, mi taki hey, fa waka, yu wani taki wan sani about a sistema ini a kondre. En u weet, Kulturu TV, we bieden altijd de gelegenheid als de mensen hun zegje willen doen. Rasta, fa yu srefi? Ya, maar rustig, rustig, mi brada. Ya, ya. Yu na fu a plan? Ai, mi na fu a plan, mi de na plan voorlopig. Ai. Ya, ya, want a e hebi gi unu, unu de faya faya, mi brada, a e hebi gi unu, noti no e waka leki fa a mu waka, yu srefi si. Ai. Ya, ya, ya. Oké, maar kon bigin nanga a plan. Fa fu Weg naar Zee. O langa yu de dyaso en sortu problema yu e si so na Weg naar Zee? So, mi de dya wantu dei bari. Ai, mi no kori, mi de dya wantu mun bari. Ai, en a problem san mi e si dya. Luku ala den gotro. Ala den gotro, noti noti, den man no e krin den gotro leki fa den man mu krin den gotro, yu e follow tok. Ai. Ya. Ya, en mi ben si a motion dyaso ook tu, zoals u hier zo ziet, dan staan we hier voor een, ik zou zeggen, een soort van, ja, volgens mij na wan soort lozing, no? En als u die petflessen hier zo ziet, dan hebt u dus al een beeld, ja, alvast fa unu e morsu a kondre. En dit is het beeld, hier zo. Maar laten we teruggaan naar Rasta. Maar Rasta, fa yu si a manier fa den man e tiri a kondre disi? Boy, mi si a no e waka bun, yere. A no e tiri bun. Man luku dya, omeni yongu wan e dede kon fromu, mi brada. Omeni yongu wan e dede, yu sabi. A no e waka bun, mi no kori. Ala sani e go a tapu. Prijs e kenki dei fu dei, den man e opo den prijs e go na tapu, yu sabi tok. Ya. En wi wani wan yongu wan fu kon tyari a kondre, yu sabi tok. Wan yongu wan wi wani fu kon tyari a kondre go, yu sabi tok. Ya. Ai. Ya. Yu ben de, yu kan tnapu moro disi sei, ai, disi sei, no so a sani o gersi leki we meki reklame gi Pacifico, maar dat is het niet. Maar fa a sani sidon, yu ben de wan fu den man ook tu san ben stem tapu VHP, san ben gi den man wan kans? No, mi no ben stem, omdat mi no ben de a foto. Ai, mi no ben de a foto. Ya. Daarom meki mi no ben stem. Ma now san mi e si, den man no man tyari a kondre, mi brada, mi no kori, den man no man tyari a kondre. Want yu mus luku pe a US dala kmopo tok. Ai, en yu mus luku pe a de nownow de. En san un wani, un wani wan yongu wan leki un srefi kon tyari a kondre go. Ya. Moro betre un meki moiti, meki wan yongu wan san abi a ferstan, san e meki moiti. Meki a man kon seti en go leki fa un wani en. Ai. Ya, en suma dati, na Pakittow mus kon seti en go, yongu man Pakittow na a laatste man, dati mi wani, meki a man kon seti en go, brada, mi no kori. Ya, ya. Dus eigenlijk yu e taki a yongu generatie mus kon in beweging. A bo moro bun gi mi. Ai, a bo moro bun gi mi. Ya, ma yu no abi a gevoel ook tu taki a yongu generatie, den man kan go naki panya ook tu? No, den man no o naki panya. Fa den man no o naki panya? Omdat san, te wan bigi wan fu yu du wan sani tok, dan yu leki pikin wan san e gro kon tok, yu o suku fu du en moro bun tok. A, yu o suku fu du en moro bun. Ya. Orsi. Ya. Ma want eigenlijk yu wani taki about a yongu generatie, dus dan kande un kan tyari a topic go drape. Maar fa yu e si en, want yu e si bepaalde sma tapu a strati, yu e yere san den man e taki kba taki ya, ma Pakittow ook tu na wan man san, want yu kari a man nen, dus dan wi o go tapu den man even. Pakittow na wan man ook tu san, un no e trust a man tumsi, want dan a man ben puru Bouta, dan now a man wani puru Chan, yu sabi tok, fa a sani sidon srefi. Yu abi belief ini a man? So, san a man e du te nanga now tok, mi brada? A man e du gi den yongu wan, yere, mi no kori. Den yongu wan sa sabi san a man e du tok. Un si taki a man e du en, mi no kori. Ai. Ya. Ma yu denki a man abi nofo draagvlak fu taki sma o stem tapu a man, den sortu sani dati? Ya man, ya man. Mi abi wan bribi te nanga now san a man e du en tok. Orsi. Ya. Ya man. Ya, ya. Nanga te wi e go pikin moro fara, yu abi ook tu ABOP san de aan de macht. Yu sabi, fa yu feni den man, yu feni den man e du nofo gi den man ini a binnenland? So, te nanga sei dati tok, mi no e go a binnenland, yu sabi tok. Mi e hori en ini a foto kon. Ma san mi si den man e du ini a foto dya tok, mi brada, a no moi. Ai. No moi. No. Ya, ya. Sortu ontwikkeling yu ben wani si gi yu dyaso ini Sranan? So, mi ben wani si taki ala Srananman e feni wan pikinso wroko, leki fa den gotro de dya. Omeni pikin, omeni tra tra sani de fu du, yu sabi tok. Ala Srananman, winsi fa yu de, yu kan feni wan pikin wroko, omeni bigi busi de ini a foto, yu sabi tok. Den man kan broko ala den sani dati prati gi den yongu wan san e kon, yu sabi tok. Ai, na den verandering dati mi wani si. Ya. Sabi fa tok, beseri, frei, ala den sani dati. Ya, ya, ya. En yu kari Pakittow nen, suma moro yu ben si leki wan nyun regeringman san kan tiri a kondre? Sortu tra nen yu ben si leki? No, mi no si no wan man, yere, mi no kori. Ai. Ya. Ya, ya, ya. En yu e taki about de jongeren, den man e taki wan sani taki yere, efu yu gi den yongu wan a gelegenheid fu drai a kondre, dan eigenlijk den man no abi a ede ete, dus eigenlijk den man abi pikin steun nodig fu den bigiman. Yu sabi, fa yu e si a model dati? No, ma arki. Den yongu wan, san den bigi wan du kba psa a fesi toch. Den yongu wan now, den man o teki koni toch. Den man o teki leri toch. Ai, den man o teki leri fu den sani san den yongu wan, san den bigi wan du a fesi toch. Den yongu wan o teki leri altijd. Ya, ya, ya. Ma a no e waka bun, mi brada. Neks no e waka bun ini a kondre nownow, mi no o kori. Yu mus luku a olieprijs srefi. En yu mus luku taki a kondre srefi no e krin, a foto srefi no e krin leki fa a ben krin fosi. Ai. Ya, ya, ya. En yu denki a o de moeilijk taki den jongeren teki a sani over, want wi e si taki sensi gebore ook tu taki a oude politiek, den man leki NDP, NPS, yu sabi toch, Pertjajah Luhur, den man dati na jaren den man e naki en kba, en yu abi bepaalde bigisma san eigenlijk den man e taki yere no moro, betre mi poti mi sten drape yere, want tapu a nyun partij na wan lasi sten. Fa yu e si a pisi tori dati? Te den yongu wan kon, den man o tyari waka moro bun, want mi srefi na wan yongu boi toch, en mi si san na a model. Ai. Ya. Orsi. Ya, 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 ya. Efu yu ben wani taki wan sani ete, komita a volk, san dati bo de? So, meki den volk luku san den man du gi Paki, sabi toch. Meki un meki moiti, meki un bondru kon a wan fu kan seti a kondre fu meki a kon tron wan betre ini a moro latri tamara, sabi. Ma nownow de, a no e go leki fa a mus go. Ai, mi srefi e firi en. En a no mi wan e firi en, yu srefi dati san de a oso e luku mi dya nownow de, yu e firi en tu, sabi toch. Ai. Ya, ya. A regering disi, nownow de den man sidon wantu yari, fa yu e si a model fu staken, den sortu sani dati? Yu feni taki den man mus hori en nownow de, komita verkiezing rustig, of yu feni taki den man kan staak ete, du den sortu sani dati ete? Meki den man hori en rustig, te a yuru doro dan wi o si san wi o seti gi den, sabi toch. Meki den man hori en rustig, yu no abi fu go a strati go dyompo dyompo, yu du memori a sani, sabi toch. Meki den man hori en rustig, kon. Ai, te leki a yuru doro. Ya. Dan wi e seti en, papa. Dan wi e seti en. No, respect, wi e si wan tra man fu un dyaso ook tu, wi e si a jongere generatie, yu kan herkondiseren, mi brada. Fa waka, yu na ook tu man tapu a blok, dus mi denki taki mi e kon booster yu direct. Fa yu e si a politiek nownow de, mi si yu de ini stijl, yu e du wan pikin sani, yu e du wan wroko kba, a sani e go gi? Boi. Tot nu toe mi no kori yere. San e go ini a kondre, man. Luku mi srefi na butu, mi e butu butu. Fu kon bai sani na mi, krefi mi nyan fa mi kmoto na wroko, yu sabi fa. Ya. San e go ini a kondre yere. Ya, man. Ya, ya. Ala den bigi girls san de ini a regering dape, boi. Tot nu toe niks, mi no kori. Ya, ya. En met alle respect, mi denki sowieso yu de, un no kari a leeftijd. Ma yu e volg a politiek kba? Ya, man, mi e luku wantu sani yere. En san yu e si? Te mi ouders e luku, mi e luku taki boi, neks no e go. Den man sidon gewoon ini a regering, ma boi, neks no e du yere. Neks no e du. Neks no e seti, man, brada. Ya, ya. En san yu ben wani si, eigenlijk? Boi, mi wani si wan tra generatie, wan tra verandering, wan bun verandering, kan mi taki en so. Ya, man, mi srefi na, man, yongu boi toch, kan mi taki en so. Ai, dus. Ma yu denki yongu boi o man drai a kondre, want yongu boi na, yu sabi den man taki den man geldgierig son leisi, yu sabi te den man si a moni, den man si leki fast money, fa yu e si a pisi tori dati? Oké, dan mi o taigi yu. Dati, den yongu boi dati na wan tra sani baka, omdat dati a no ala man de so toch. Den bigi man, den bigi man dati, omeni man e leni moni so, yu sabi fa toch, a sani no e seti so. Yu abi wan lo man nanga en eigi moni, yu sabi fa toch. Ya, man, un poti en gi Pakito yere, a man na yongu boi, meki un luku san a man sabi du. Sabi fa toch. Ya, oké, Pakito na wan man san un si taki a man na wan fu den jongeren san eigenlijk e teki a kans. Ma precies so seiti a man, yu abi den Maisha Neus, den Curtis Hofwijks, yu sabi toch, un si wan Gentle, wan Hellings, yu sabi toch, yu feni den man e kon e du nofo fu sori densrefi taki den man wani teki a kondre abra, want soso Pakito yu e si tumsi, ma den tra sma yu no e si echt. Ya, man. Na wan true story yere, wan bigi sani. Na Pakito na enigste man san poti omeni man na strati so, omeni dusun dusun sma, yu sabi fa toch. Ya. Dus, something na, Pakito na the best yere. Ya, man, let's try something new. Un poti a man. Ya, ma yu e zeg Pakito na the best, mi e si soso Pakito, fa fu den man omama hin? Yu sabi toch, den man omama hin, want a man de ini wan politieke partij, ma den man omama hin, fa waka nanga den man dati? Yu feni den man e pusu kon nofo of den man e libi a man wawan taki a man e promote promote? Ya, wel, den man, eigenlijk den man feni san den wani kba, dus daarom den man no e pusu nofo tranga fu kan doro pe den man doro ete, man, yu sabi fa toch, dus Pakito na strijder, yu sabi fa toch. Taki en so. En efu a man ben betekeni wan sani gi yu, san a man ben seti gi yu? Leki yongu boi. Wan volledige president. Ya, man. Ya, en efu a man bo bigin du wan wroko fu a kondre, san a man ben mus du gi yu leki eerst? Mi. Boi. Of gi a jeugd? Gi a jeugd, oké. Mi o taki gi mi nanga den young blood, yu sabi fa to. Wel, ala den man fu mi, ala den man kari kon, ala presi. Meki un abi wan, yu sabi to, wan stevige werk. Pe wi e feni wi moni, yu sabi fa to, wi no go aksi sma moni, snei netjes. Snei netjes. Ai, dus na dati yere, wan stevige werk, pe wi kan ferdini bun moni. Ya, man, dat heb ik om te zeggen. Ja. En als je nu kijkt naar de situatie nu in het land, den man san e kirikiri, yu sabi to, yu na yongu boi, mi feni en dapper fu yu taki yu e suku moni na a leti fasi, yu sabi to. Fa yu e si den sortu ontwikkelingen dati now, den yongu rapper, yu sabi to, den man e feti feti, dyuku, yu si to, a tra man srefi kon dede drape, fa yu e si a model? Na leki fa den man de ben taki kba, meki den man saka den goni. A sani no moi so to. Fu si brudu to. Ya, man. Fosi den sani dati no ben psa. Ya, man. Ya. Ma yu abi wan denki fu pe a gedrag dati e kon? Na den poku of san? Boi, mi no sabi, mi no sabi san e kon ini den man yere. Dati mi no sabi yere. Den man libi ghetto fasi, a sani dati mu stop, man. Ya, man. Moet anders aangepakt worden. Anders aangepakt worden. Ya, ya, man. Ya. En yu na ook fu a birti? Ya, man, mi na fu a birti. Moto, precies mi e tan bijna kon taki, mi e tan nanga mi oma na Magenta. Ya. Ya, man, dan mi e kon dyaso na Weg naar Zee dyaso. Ya. En sani de dyaso ini a birti pe yu kan du vertier, sportveld de, den sortu sani dati, fa a birti srefi? Boi, wan sportveld no mu ben de. Ma dati, den man no e onderhoud a sani bun, waardoor a sani fuck up. Dus, noks no de dya kon taki yere. Fu du tumsi. Ya to. Na wroko oso. Ah, wroko oso. Ya, ya, ya. A regering disi abi bijna wan, kon taki wan yari ete e du. Yu sabi, yu e si leki den man kan seti sani kon ete, want den man taki te verkiezing yuru e doro dan eigenlijk den man o bigin prati sani. Yu si leki den man kan seti sani taki a Sranan bevolking kan stem poti den man baka? Boi, oké. Wel, dati na wan tra story, want mi no si leki dati o psa yere, want because a pas te einde dan den man e seti sani, dan a no fiti to. Dwing vanaf begin te leki einde, dan yu na wan bun politiek to. Ah. Ya, ya, ya. Efu yu feni taki Pakito mus tan ini PRO, of yu feni a man mus opo en eigi partij? Wel, no. Boi. Meki a man opo en eigi partij yere. Meki a man seti en eigi partij poti. Eigi strukturu. Ya to, man. Meki a man seti den sani dati poti. Tron president, yu sabi fa to. Ya, ya. En yu e si leki a man bondru nanga wantu tra jongeren, want yu si taki den man panya panya now de ete. Ai, dati na tru. Meki a man bondru kon nanga wantu yongere. Ai. Efu yu ben abi wan boodschap gi a ghetto youth, gi den yongu boi leki yu, yu sabi toch, sortu boskopu dati bo de? Boi, mi bo taigi den man altijd taki, no go fufuru. Wroko go na oso, suku yu moni strak. Ai, dati mi abi fu taki. Ya. No, duidelijk, Rasta. Wi o tapu en nanga yu, yu sabi toch, san na yu boskopu tot slot. San na yu boskopu kon miti ala den ghetto youth, yu sabi toch, den man san e suku a paki tapu a strati, nanga a samenleving? Meki den man hori tranga, yu sabi, no give up, yu sabi toch, no go fufuru sma sani, yu sabi. Wroko kon na yu moni. Ai, wan dei san o doro, san Gado o blesi, yu sabi toch. Ai, na dati mi ben abi gi den man, meki den man wroko tranga, ala sma hori tranga, yu sabi. Ya, en wan boskopu gi den tiri man, den man san e drai a kondre? Meki den man drai en tra fasi. Efu den man wani taki a mus go doro nanga langa, meki den man hori en bun. Yu leki fa u ben wani en. Ai. Ja. No, duidelijke taal. U yere en dyaso, u hebt het gehoord hier van, ja, dus na dat mi wan weng den sma even taki, efu yu e si a model dyaso, dan ziet u het. Hoeveel petflessen er hier zo zijn. En ja, de vraag is, wordt het opgeruimd? We waren hier op locatie waar we dus het gesprek hadden hier, de Weg naar Zee. Blijft u ons volgen en until the next time. Dag Holland, ik wil daar komen, want ik pinaar hier als een rat. Wan bari te ana, wi o go luku na Kulturu T V. Tam sabaka gen, pe Canada pe wan. Ja. Tijd voor iets nieuws. Go luku pikin nieuws. Kulturu nyunsu. Paste fa strati srefi buntu. Un de bun nieuws. San de fu arki na nieuws. Kulturu nyunsu. Paste fa strati srefi buntu. Suriname so een heerlijk land. Ma go de pikin eerlijk wan. We si ala sma e sari. Ala sma e bari. Ma efu un bon druku wawan, taki we sreka mama sranan. Pe no wan sma no abi fu kwari, no abi fu sari. Yeah. Ben je Creool, Javaans of Chinees? Is je idool in distance of ineens? Dan bo taki on the right place. Different colors, one stage. Go, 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 pe alo we gro. Pe we lafu wan taigi e staka e go. Pe korofsi nanga lei teki blo. Yeah. Pe gehorde gi a pina folo. Pe de skapu di e si dya no wolo. Pe te drai de ne dyuki anga dolo. Kon dai kon folo. Kulturu T V. Pe a nyunsu nele. Kulturu T V. Bribi den sei. Kulturu T V. Pe a nyunsu nele. Kulturu T V. Bribi den sei. We go diki diki, un no e go a soso sma nen sa bigi bigi, no. We go aksi a folok efu den lobi a beleid, we go arki a problema fu den sma ini den wijk èn we libi switi. Solanga un sabi pe yu de, we swinkomiti. Ya. Druk tapu a link, meki un stel en op prijs. Sterker kan wel, want united zijn wij. We kunnen gemeenschap, we doen wroko, maar daarna aan gereedschap. En we die Almighty thanks en prijs tak. Pak in de wiki, nou weer dat eerste leesblad. Mm. We zijn beleefd, schat. Statistieken schrijven je overweeg dat. Ja, had je eens teken in je keelgat. Piet Kwadoro, misgat wat je weet dat. Kulturu T V. Pe a nyunsu nele. Kulturu T V. Bribi den sei. Kulturu T V. Pe a nyunsu nele. Kulturu T V. Bribi den sei. Sranan san e sa, san e sa. Ala sma e bari. Kulturu punt com na a nyunsu we tyari. No fake, no joke, dya a nyunsu prespari. Efu un bon druku wawan, dan mi no e kowdaw swari. Dya a nyunsu no e sari, wi e bigin te wan klari. Dus krijt en share, meki den fans fu yu arki. Dya we libi, un no prati, un ape ini a parki. We de tapu a strati, kakwan a e kragi. Un de bereid du en. Aksi a folok fa e go anga den stijging. Efu un vergelijk den, un abi a bewijs du en, dan un kan verwijs den. Go na beleid den. A problem fu a folok na den stijging. Dati meki we tan miti a folok fu den tan eis den. Want un poweri kaba fu den koti skei den. Èn un go na den fen. Tijd voor iets nieuws. Go luku pikin nieuws. Kulturu nyunsu. Paste fa strati sref bun tu. U de baniw. Sa de fu arki na niw. Kulturu nyunsu. Paste fa strati sref bun tu.